Baang gôn ah kmpông, tè pe' hrñwam. Baang gôn ah hrñwam, tè pe' kmpông. Baang gôn ah pa' kmpông, ah pa' hrñwam, tè kap gaay tèèng sua. Tèèng nè, eh nè, yoh nè, ah kmpông nè, say smoong nè, tè sua. Baang gôn pe' pa' kmpông, pe' pa' hrñwam, hôôc ah leng hrñwam raay, hrñwam je' go' ah. Khwaam maay kmpông, phi noong, khw ah nèèv khit, ah smoong, say nèèv khit, chaay khit, chaay sook, chaay ha, chaay sook, chaay pr'oom. Hôôc pe' hrñwam rak, pe' hrñwam sat sw, hrñwam cu' yoh duk yoh tèèng. Go' dé lôp dé laak, say smoong lôp laak, look luang, pnbe' ke' ep briang be'. Baang gôn ah hrñwam rak, hrñwam le', hrñwam tèèng wiak Phra' Cau le' go'. Tè ngup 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 ngup, am khau cay hmeh. Am ah kaan khit, kaan khian, kaan waang phèèn. Am ah bôt slup hua khoo, nwa nay, slup laay ngaan. Pe' hmeh. Hôôc go' tèèng yoh, go' eh yoh, gi go' ah. Bang een ah hrñwam, tè pe' kmpông. Baang gôn ah leng kmpông, pe' hrñwam. Baang gôn pe' pa' kmpông, pe' pa' hrñwam. Et mah jm pi, ah hni jm mông. Am ah kmpông ah nta'. Am bi neeng yu' neeng bri' go' ah. Maak praphet gôn i'. Tè mwa gaay neeng Phra' Cau, i' go' khuan thi ca' phatthana, phatthana pa' smoong, phatthana pa' hrñwam. Hrñwam prakoop hmeh? Khwaam le', silatham, cariyatham, khwaam sat sw, khwaam hen kè tua lè' khwaam cing, khwaam rak, khwaam ôt thôn, khwaam sia sala'. Kmpông khit waang phèèn, yèèng ya', smoot guuñ anakhôt lè' say paak kaa khiit khian khit. Say ci ta nam hmeh, ce nam hmeh, co nam hmeh, ce kmbra' oor koon, oor bôôt, oor khritcak, oor kung, oor gaang, oor ông koon ông kaan, keet hmeh, yoh hmeh, gaay hmeh. Ni' khw kmpông slaat her, chaay khit, chaay slup, chaay pr'oom, chaay phwan, chaay be', chaay mah, chaay ah, chaay rmaang. Khoo Phra' Cau metta i', ci lô rôm yo', hian rôm yo', swksa rôm yo', phatthana smoong nèèv khit. Phi noong aat ci lau: Ta' Si Un Somphon, ge go' tèèng bo'? Tèèng, tèèng. Sng ô' lau ô' tèèng. Tha ô' am tèèng ô' am lau. Tha ô' am chaay ô' am lau. Ô' lau sng ô' tèèng, ô' lau sng ô' bwan, ô' lau sng ô' keet, ô' lau sng ô' yat, lau sng ô' yoh ô' gaay. Ni' khw lwang khoong man. Au la', khroo sm'maay le' rô jm gôn koon Kmhmu' tu' sril, yat da' Lao, Thai, Cin, Vietnam, America, Canada, Frangset, jm moon jm hèèng. Laay kaan ni' Kmhmu' i', sivit gi noong au bang hian jm mw jm mw ñang. Boo ca' bwan dé' khwaam ru, khwaam khau cay, tha tang cay hmañ ñang dooy khwaam cu' neeng, cu' khau cay, cu' slaat, cu' her hmwan ô'. Ô' man nèèv ni', nam gu laak. Tèèng hmwan Paolo lau: tèèng hmwan ô', hmwan ô' tèèng hmwan Phra' Yésu. Ni' khw acaan Paolo book phi noong tloot. Au la', yèèng rôm yo' nangsw Filippoy bôt 3, lau theng lwang da' gnsut ge. Tè la' gôn ah gnsut ge. Tè va ca' swn sôm ñin di, lw ca' yaam cu' puat yat yo' i', pho' du gôn ah gnsut ge. ວັນຕາຍກໍດີກວ່າວັນເກີດ ແຕ່ທີ່ດີກວ່າຄືບໍ່ເກີດ. ຢ່າງນີ້ຄືກະສັດຊາໂລໂມນ lau. ຂໍພະເຈົ້າເມດຕາ i'. ຂໍພະເຈົ້າຊົງນຳ. ຂອບໃຈ boo ກົດ share ກົດ like ແລະ comment. ຂອບໃຈທີ່ boo ອະທິຖານເພື່ອ, ທີ່ boo ຕິດຕາມ, yo' gôn looc jm gôn. Ô' aan looc thi boo kooy gaay lè' khoop cay. Au la', yèèng rôm yo' ຟີລິບປອຍ ບົດ 3 ຂໍ້ 15. ເຮົາທຸກຄົນທີ່ເປັນຜູ້ໃຫຍ່ແລ້ວຝ່າຍຄວາມເຊື່ອ ຄວນຄິດຢ່າງດຽວກັນນີ້. ແຕ່ຖ້າບາງຄົນໃນພວກເຈົ້າຄິດຢ່າງອື່ນ ພະເຈົ້າກໍຈະໃຫ້ພວກເຈົ້າເຂົ້າໃຈເລື່ອງນີ້ຢ່າງຈະແຈ້ງ. ຖ້າພວກເຮົາເຖິງຂັ້ນໃດແລ້ວ ກໍໃຫ້ພວກເຮົາດຳເນີນຊື່ໄປຕາມນັ້ນ. I' du gôn thi meh gôn nam lèèv faay hroh swa, meh nam loh nam lôm, añu' nam hroh swa, khuan trget bèèp gi hmwan yo'. Tè tha baang gôn da' phuak boo trget ñè' môôy bang, Phra' Cau go' ci an phuak boo khau cay lwang gi yaang ri. Tha phuak boo root khan ge bo' lèèv, go' an phuak boo damneen sgar yoh taam gni', sgar yoh taam gni'. Ruam yo' athithaan. Phra' Yông, Phra' Koon, Phra' Maal borisut, koon ô' khoop khun Phra' Cau samrap phra' wacana', phra' kham Phra' Cau thi aan klaat yoh. Khoo faak phi noong thuk klong mong hrñwam, et mah bleh maar cu' waar, dôôy sapho' caan Can Samoon cu' sih hôông moo Mahosot Wiang Can, cu' nak. Khoo Phra' Cau yiav yaa raksa, phôp pa' khwaam toong kaan na, toong kaan maam group A. ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ຊົງນຳ ອັນ ອາ ຄົນ ຖະຫວາຍ ນາ ເດະ ພຣະອົງ ເອີຍ. ນາ ຮັກ ພຣະເຈົ້າ, ນາ ສັດຊື່, ນາ ຮັບໃຊ້ ພຣະເຈົ້າ ຄຽງບ່າ ຄຽງໄຫຼ່ ກັບ ເກລະ ນາ ຕະຫຼອດ ການ. ຄືນິ ນາ ອຳ ສະໝາຍ, ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ຊົງນຳ. ອະທິຖານ ຂໍ ສະຕິປັນຍາ ຂໍ ນາ ເດະ. ອະທິຖານ ໃນ ຊື່ ພຣະເຢຊູຄຣິດ ເຈົ້າ. ອາແມນ. ພີ່ນ້ອງ ເອີຍ, ອາຈານ ເປົາໂລ ເລົາ, ອິ ທຸກ ຄົນ ເມິຮ ຄົນ ນຳ ຝ່າຍ ຄວາມເຊື່ອ. ອິ ທຸກ ຄົນ ອິ ຄວນ ຈະ ນຳ ດະ ຄວາມເຊື່ອ. ນຳ ອາຍຸ, ນຳ ກູລ, ນຳ ໜັກ. ແຕ່ ອາຈານ ເປົາໂລ ອັນ ອິ ນຳ ດະ ຄວາມເຊື່ອ, ຣິງ ດະ ໂຣເຊື່ອ. ນຳ ຣິງ ດະ ໂຣເຊື່ອ ຄວາມໝາຍ ເນຍ ກໍ ບໍ, ຣິງ ດະ ໂຣເຊື່ອ ຄວາມໝາຍ ມັນ ເນຍ ເນາະ ກາ ເລ ບໍຣ ຈົ່ມ. ຂາດເຂີນ ຊຶງເບິ ຊຶງມະຮ ບໍຣ ຈົ່ມ. ຂາດເຂີນ ມະຮ ຈະມະຮ ບໍຣ ຈົ່ມ. ຂາດເຂີນ ເມຍ ກະມູລ ບໍຣ ຈົ່ມ. ບຣິ ກະມະ ມາກ ກໍ ບໍຣ, ບຣິ ວາຣ ມາກ ກໍ ບໍຣ, ເດຣີຍ ແຣງ ກໍ ບໍຣ, ເປິ ເດຣີຍ ກໍ ບໍຣ, ເບິ ບິ ກໍ ບໍຣ, ວາຣ ລູຍ ກໍ ບໍຣ, ຊິຮ ອຳ ໂລຈ ກໍ ບໍຣ. ຊິຮ ລົງ ເຣິຮ ກໍ ບໍຣ, ເມິຮ ກໍ ບໍຣ. ເບິ ຊຶງມະຮ ພຣິ ກໍ ຊະຮ ພຣິ ເບັງ ບໍຣ, ອຳ ພຣິ ຊະຮ ກິ ອຳ ພຣິ. ແບລະຮ ກໍ ຊະຮ ແບລະຮ ໂພດ, ເກັມ ກໍ ຊະຮ ເກັມ ໂພດ. ກີ ບຶງເອີນ ຄົນ ເມິຮ ອຳ ດະ ຣິງ ດະ ຄວາມເຊື່ອ. ກູຍ ບຣຽງ ເບືອນ, ຈຸ ເບືອນ ຈຸ ເບິ ຈຸ ມະຮ. ໂຮຈ ເດະ ເປິ ບໍຣ ເລົາ ເຢາະ ເກລະ, ຢັງ ເມິຮ ບຣຽງ ເວດ ສາຍຄໍ ສາຍແຂນ ອັນ ກຳບຣະ ເດະ, ຢັງ ເມິຮ ບຣຽງ ເວດ ລົດຈັກ ອັນ ກຳບຣະ ເດະ, ຢັງ ເມິຮ ບຣຽງ ເວດ ກອນຕຣິ, ກີ ກັນ ນາຍ ມີ ອຳ ເວດ ເຮີ ອັນ ໂອະ ເດະ, ມາ ອັນ ກອນ ເດະ. ບໍຣ. ຖ້າ ອິ ຣິງ ດະ ຄວາມເຊື່ອ, ນຳ ດະ ຄວາມເຊື່ອ, ຈົງ ດະ ຄວາມເຊື່ອ, ຈິ ເປິ ອະຮ ພວກ ກີ. ທຸກ ຣິຍາກ ລຳບາກ ຫຼື ຣະມາງ ຊັງ ເທິ ຢາ ເດະ ພຣະເຈົ້າ ແລະ ແຕງ ໜ້າທີ່ ເດະ ເດະ ເລິ. ຢັງ ເມິຮ ບຣຽງ ແຕງ ວຽກ ພຣະເຈົ້າ, ຄືນິ ມີ ມີ ແຕງ ກາລ. ໂຮຈ ບາງ ໝູ່ ນອງ ແຕງ ຄືນິ ມີ ອະຮ ລູຍ. ກາງ ກໍ ອະຮ, ລົດ ກໍ ອະຮ, ກະມູລ ກໍ ອະຮ. ເມ ນາ ເມືອ ມີ. ນີ້ແຫຼະ, ຖ້າ ອິ ອະຮ ຣິງ ຄວາມເຊື່ອ ອິ ຈິ ເປິ ເລົາ ພວກ ກີ. ສັນລະເສີນ ພຣະເຈົ້າ. ຮາເລລູຢາ. ເໝືອນ ໂຢບ ຣິງ ດະ ພຣະເຈົ້າ ແຫຼະ ໂຢບ. ໂຕ ແກະ, ໂຕ ແບະ, ໂຕ ລຳໂບະ, ໂຕ ອູດ, 10,500 ໂຕ ຮານ ໂລຈ. ທັງ ໂຈນ ປຸ້ນ ແນ່, ທັງ ເພຣືອ ຈູຣ ຮະ ແນ່ ຈາກ ດະ ລະວາງ. ຫຼັງຈາກ ນິ ສຸດທ້າຍ ກອນ ຈຶມເບຣາະ ເຈັດ ຄົນ, ກອນ ຈຶມກືນ ສາມ ຄົນ ກຳລັງ ເບິ ລ້ຽງ ໃນ ກາງ ອ້າຍ ຕູດ. ເດຣີຍ ຮູຣ ຕີງ ທັບ ຮານ ໂລຈ. ໂຢບ ເລົາ ແນວ ເມິ? ຮາເລລູຢາ, ສັນລະເສີນ ພຣະເຈົ້າ. ພຣະເຈົ້າ ອັນ ແລະ ພຣະເຈົ້າ ກໍ ມົດ ອາຣ ຕູ. ໂອະ ລຽນ ຈາກ ລູຍ ມະ ເປິ ເມິຮ, ແລ້ວ ຈິ ກັບ ກາຍ ເປິ ເມິຮ. ສັນລະເສີນ ພຣະເຈົ້າ. ຮາເລລູຢາ. ນີ້ແຫຼະ ຄົນ ຣິງ ແກ່ ດະ ຄວາມເຊື່ອ ຈິ ຕ້ອງ ເມິຮ ແນວ ນິ. ມາ ນິ ກຳບຣະ ໂຢບ ເລົາ ແນວ ເມິ? ເມ ຈິ ນອງ ສັດຊື່ ແລະ ຈົງຮັກພັກດີ ພຣະເຈົ້າ ອະ? ກອນ ຮານ ໂລຈ, ໂຕ ຮານ ໂລຈ. ຕຶຣວາຈ ພຣະເຈົ້າ ແລະ ຮານ ຈັບ. ກີ ແຫຼະ ຄົນ ອຳ ຣິງ ດະ ຄວາມເຊື່ອ. ອຳ ຣິງ. Abraham, Sarai am rin da khwam sua. 10 pi le, Prachao sanya chi an kon a de, ana hlian da prathet Irak. Gai da Kanaan, a go gai khi rot 10 pi le. Mă lui ba nyam mơ go hmơan hmang. Ma nyam mơ sa go hmơan hmang. Am da kdum kon mui bat. Sutthai, Sarai lao dang mă. Sara lao dang mă: Nai, ya Hagar, blia hnum 20 plai pi, gon Ijip, si brom me, kơt kon an a de. Abraham go sua kmbra, dum kmbra, ngo kmbra, yam kmbra, yoh yat brom, kơt kon the. Kơt bươn tam phen, tam pao mai khak. Mă kon chmbro ik tưm. Ô. Te am mơ khwam sua, am mơ phen thi Prachao, am mơ kon thi Prachao cha an. Go lơi kơt panha. Ya Hagar kdum leo pup khưan. Ba ma thau krư̆ jơ̆ rơngkơng, thau krơjơ̆ njơ̆ rơklơk, am kơt kon an Abraham de. Ô kơt kon an ge de. Tô tang, mia kabul, khon sai pen 200-300. Kon ô chi de lơi, chi khrop khrong lơi. Ba go han yo, Abraham go chi han yo. Kon ô kon gi la chi de lơi. Ya Hagar ya, ya nyui. Am nơng sa ma mơ chi kơt khưan. Sro tam si de chu sro, prom tam si de chu prom. Lang chak ni Sarai go lao ya Abraham. Ô an me de ya gi, ya kon hnum, ya blia, ya gi. Ke ne na nơng de kdum kon leo, na du thuk du min ô. Mơ wiak me, me lap phit sop. Pho ô an me de la, me raksa mbươn de, me raksa mlon de. Then thi na cha khaorop nap thư ô, cha an kiat ô, na kap gai du thuk du min ô, pranam ô, hai khrai ô. Ô chu ô puat. Lao lon ai ye. Mi ki te na ma. Rai pedo. Rai pedo. Pa Abraham, pa Sarai am da rin da khwam sua. Mưa rin da khwam sua leo, 25 pi kơt. Le anyu Isak praman 7-8 pi ba. Prachao go yoh thwai, go yoh. Kon môi gon, thwai, thwai hmơan an Pra Yesu, kon môi gon nai Prachao. Thwai. Abraham go kon môi gon. Go 25 nim. Thwai. Gi le, ke le khwam sua, rin le khwam sua le gi. Rin le khwam sua le gi. Phi nong, i tong rin le khwam sua. ເຮົາທຸກຄົນທີ່ເປັນຜູ້ໃຫຍ່ແລ້ວຝ່າຍຄວາມເຊື່ອ ຄວນຄິດຢ່າງດຽວກັນນີ້ ແຕ່ຖ້າບາງຄົນໃນພວກເຈົ້າຄິດຢ່າງອື່ນ ພຣະເຈົ້າກໍຈະໃຫ້ພວກເຈົ້າເຂົ້າໃຈເລື່ອງຢ່າງນີ້ຈະແຈ້ງ. Mưa ke le khwam sua, i go khit hmơan yo. Trget hmơan yo, teng hmơan yo, eh hmơan yo, yoh hmơan yo, gai hmơan yo, slai wek hmơan yo, bơ hmơan yo, mah hmơan yo. Phro khwam sua gơn môi, Prachao gơn môi, baptisma gơn môi, Pra Winyan Borisut gơn môi, Pra Yesu gơn môi, thuk sing gơn môi, khwam sua gơn môi, khwam rak gơn môi. Teng yo. I go tong khit hmơan yo. Gun gon thuk da Khritchak joi yo. Gon ma boi ma a gang jiat joi yo. Bôt snden bi phiang pho kep kmul wet. Pho mơ? Joi yo. Khwam sua i ke le le. Bôt ma dontri kep kmul yo wet. Amen. Haleluya. Gi khư khwam ching. Kit man yo. Ngon a kwam sua kit man yo. Mơ kon ngai nai sene. Oh, i chi tong bơ lembu Christmas pi gi, pho chi sên mak muan. Tha mơ siang ko cham bơ bơ. Ra oh, pho kwam sua ke man yo, kit man yo. Amen. Haleluya. Kro an Kristajak i, phunam i, ຜູ້ໃຫຍ່ໃນຄວາມເຊື່ອ, am mơ ເດັກນ້ອຍ ລົມພັດໄປພັດມາ. ແຕ່ວ່າຂໍ້ 16: ຖ້າພວກເຮົາເຖິງຂັ້ນໃດແລ້ວ ກໍໃຫ້ພວກເຮົາດຳເນີນ ຊື່ໄປຕາມນັ້ນ. Kwam sua i rot khan gi, kwam ru i rot khan gi, kwam sua rot khan gi, kwam rak rot khan gi, kwam sia sa rot khan gi. Dam nơn yo. Ta teng de jak kwam sua de. Lè ko ta teng perwai kwam samat de de, perwai kwam sua de de, ko ta teng. An ge yo tam geni. Khak lăm khak, phi nong. Bơ ma sai chai, bơ ma sai chai, tam kwam samat lè sing i bươn i a. Ta yo bơ perwai, ta yo teng perwai, ta yo sro perwai, ta yo sai chai perwai sing de a. Gi khư pra kamphi mok. Lè o ko patipat tam. Nyam o pơ, o ko bơ tam o pơ. Nyam o a, o ko bơ tam o a. Jem gi, mơ nyam o a, o ko bơ tam o a. Pho o ko rot 70 plai pi leo. Tha am a, ko phi nong leo, ko tong a bơ a ma, ko tong joi lao de bươn. Te nyam o nong nye, nong hnum, de kembra hme a kon, o, nhung nhung. Am lao khruang wan tep ko. Am lao gang yat, am lao lot lo phahana, am lao kemul sai chai, kơp tep, muak, thuk neo. Yat tam saphap geni. Te kene, yat saphap kene, chi kai teng man saphap mang nyam yơ, gơ am khuan teng. Lè chi teng perwai geni, gơ ha teng, phi nong ơi. Achan Polo lao: I rot khan gơ mơ, ko an i teng khan geni. ຖ້າພວກເຮົາເຖິງຂັ້ນໃດແລ້ວ ກໍໃຫ້ພວກເຮົາດຳເນີນຊື່ໄປຕາມນັ້ນ. ດຳເນີນຊື່ໄປຕາມນັ້ນ. Mưa i mơ tamneng sitñaphiban, i ko tong teng tamneng sitñaphiban. Mưa i mơ phu pokkhong, i ko teng tam tamneng phu pokkhong. Mưa i mơ phu năm lai kan, i ko teng na thi năm lai kan. Mưa i mơ gon lin dôntri, i ko teng tam tamneng kwam samat lin dôntri. Mưa i mơ năk thet, i ko thet son tam tamneng thi i a. Rot khan gơ mơ, teng khan geni. Ta teng perwai. Lè de tamneng sitñaphiban hoi, am teng tamneng sitñaphiban. Ploi briang thet briang son, ploi briang năm pha. De mâu ya sok bơ sok ma, mâu ya chang ya chơk, mâu ya ta hiu ta bri. Pit bôt. Wan athit ching goi gai, wan pahat, wan sau am gai. Phi nong yo ta bôt gür seki, pho achan yat ta hiu ta bri, ta sanam ta lung, ta dap ta lung. Khuan bo i chi teng nang ni? Am. Rot khan gơ mơ, ko teng khan geni, phi nong ơi. Mak bat i am mơ neo ni. Am nương tamneng de, am nương de rot khan gơ mơ, am nương sa de mơ mơ. Gi khư lưang khong man. Kro Phrachao metta i, an i ring i ke ta kwam sua, lè rot khan gơ mơ, mơ tamneng gơ mơ, ko an i rap tamneng geni, lè ko dơn yot tamneng geni. Kro Phrachao metta i lè joi i. Gi khư phra kham Phrachao rot yo i ta mư sigi. Kro Phrachao song uai phon yong ma phi nong, kon kemmu tu sril, loj jim lo jim gon. An bo mi nyang. Moi rop, bar rop, sam rop, khak sermơ. An i ring ta kwam sua. Kro Phrachao uai phon. Amen.